بارش بہت ہی تیز ہوئی ہے جی، اتنی تیز ہوئی، اتنی تیز ہوئی ہے کہ 5 منٹ بارش ہوئی تے پورے علاقے پانی ہی پانی کری شوڑیا جی۔ اے ساں تکو پانی کسے شناٹے مارنا جانا پیا جی گلیاں نا، اتھا تو میں بندہ نہیں گزری سکا۔ اظہر صادق صاحب آئے سی، او وی اتھا آئے اج بارش نا موسم انجوائے کرنے۔ انٹری ہوئی چکی جی اظہر صادق صاحب نی، ہن ملی رہے مہمان۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت، فیر اج نئے ویڈیو کے انتے، تے نال ہی چھتری کندی ہے، کیاں کہ لگی ہوئی ہے بارش۔ تو جی بارش لگی ہوئی نا جو بہت ہی طوفانی لگی ہوئی ہے، نال ہی اگر سو چیک کرو ہے تے جھکھڑ شکھڑ وی جھلی رہیا، جھکھڑ جیہڑا جھلی رہیا جی، او تاں بہت ہی تیز جھلی رہیا۔ چھتری تاں گھندی وی تاں فیر وی باہر نہیں جان ہونا پیا۔ اس ویلے میں کھلتا ہاں جی دیواراں نی سائیڈ، کیونکہ بارش جیڑی آئی رہی نا ادھروں آئی رہی، تاں اس وجہ سوں میں کنڈ اتھا دتی وی آ، تاں بارش جیڑی جانی پئی نا او اپروں گزری جانی، کیونکہ نال جھلنا پیا جھکھڑ، تے جھکھڑ نی وجہ سوں بارش جیڑی آئی رہی نا او تیز ہوئی ہوئی ہے۔ تاں فیر اساں اپنے آپ نی سیفٹی کری رہے ہیں، چھتری تاں لائی وی پر چھتری ہن بارشاں چ بچانی پینی۔ تے چھتری وی جیڑی فیر لانی پینی نا، او وی کراس لانی پینی ہے۔ تے بارش بہت ہی تیز ہوئی ہے جی، اتنی تیز ہوئی، اتنی تیز ہوئی ہے کہ 5 منٹ بارش ہوئی تے پورے علاقے پانی ہی پانی کری شوڑیا۔ جدھر تساں تکسو ہے تاں تساں کی ہر طرف پانی ہی پانی نظر آسی ہے۔ تے باقی ماڑے کولوں چھتری سنبھالن کونی ہونی پئی ہے، کیاں کہ ہوا پینی پئی اگلی سائیڈ سوں، اس وجہ سوں میں چھتری جیڑی کیتی وی نا جی، او اگے ہی کیتی وی۔ تے باقی اتھا اساں بنھنے ہونے آں منجھاں، تے منجھاں اس ویلے کھولیاں سن، او گیاں باہر، تے اتھا ہن ہوئی گیا چکڑ۔ تے شامی سا منجھاں مڑسن تے انہاں کی اساں کتھا بنھساں، ظاہر انہاں واسطے وی نیچے کارپٹ وغیرہ سٹنا پیسی ہے۔ کارپٹ نہ سٹیا تاں منجھاں سجی تے گھلی جاسن۔ گھروں نکلی آئے جی باہر، تاں ہن آئی گئے اساں باڑیاں وچ، باڑیاں وچ آئے آں۔ اگے اساں تکو تاں اگے اساں نظر اچھنیاں سن منجھاں تے گائیاں، اے وی ہن آئی گئیاں سن بوٹے نے تھلے، اتھا اپنے آپ کی بچائی رہیاں سن بارشاں سوں۔ باقی اساں تکنے سو کتا، تے کتا انہاں منجھاں گائیاں کی نسائی رہیا، تساں اتھے کدھر آئی گئے ہو، اتھے کیاں کھلتے ہو، اتھوں نسو، چلو جاؤ پرے۔ تاں باقی ادھر تساں باڑیاں نی صورت حال تکو، تاں باڑیاں جیڑا ہے نا جی، پانی ہی پانی بنی گیا، باڑیاں جیڑیاں بنی گیاں نا، او بناں بنی گیاں۔ ہن اتھا ایہہ نہیں پتہ چلی رہیا کہ باڑیاں ہی آں یا بناں ہی آں، باڑیاں اس طرح پانی کھلی گیا نا، بالکل باڑیاں جیڑیاں بنتیاں ہوئیاں، او بناں ہی بنتیاں ہوئیاں، اتھا منجھاں ہن جانا اگر بہنے واسطے، نہانے واسطے، تاں اتھا ایزیلی نہائی وی سکنیاں۔ اساں تکو جی بارش فیر دوبارہ لگی گئی آ، تاں ہن اگر بارش تیز ہوئی، نال جھکھڑ جھلیا نا، تاں فیر میں کدرے جانے جوگا وی کونی آں۔ او تاں گائیاں کھلتیاں سن جی بوٹیاں نے نیچے، تے اے گائیاں ساں تکو شیڈاں نیچے کھلتیاں ہویاں، انہاں اتھا جگہ لبھی آ تاں اے اتھا کھلی گیاں۔ تاں باقی اساں باڑیاں نی صورت حال تکو، تاں باڑیاں جیڑیاں ہیں نا جی او بالکل بناں بنی چکیاں۔ اساں تکنے سو ہے گرائیں محلیاں نا پانی جائی رہیا، کسا جائی رہیا، شناٹے مارنا جانا پیا، جدھر جائی رہیا نا، او جائی رہیا کسیاں آلی سائیڈ۔ تاں پانی ادھروں آئی رہیا گرائیں آلی سائیڈ سوں۔ تاں باقی او پار سو تکو ساڑا گراں، تاں گراں وی ساڑا اس ویلے نظر کونی آئی رہیا، اتنی تیز بارش ہوئی رہی ہے۔ ہن میں ایہہ سوچنا میں کہ گرائیں وچ میں پہنچساں کس طرح، پہنچی وی جاساں یا نہ پہنچاں گیا۔ اے اساں تکو جی ہک باڑی چ پانی نکلی، دوئی باڑی چ کسا جائی رہیا، باقی اساں تکو آڑیاں کسا گزرنا پیا۔ اتھے ہن پانی گزری نا، ہک باڑی سوں دوئی باڑی، تری باڑی، چوتھی باڑی، فیر اسے طرح اگے جاسی ہے۔ باقی اساں تکنے سو مکان، مکان اساں پتہ چلی رہیا کہ پانی ڈبی چکیا ہے۔ ادھر اساں تکو نا تاں ادھر میں ساڑا گراں تاں دسنا ہی کونی، اتنا بڑا گراں ہے، 60-70 گھر ہے، پر نظر نہیں آئی رہیا۔ تاں باقی اساں تکو ہے شراٹے مارنا پانی جائی رہیا جی، کسیاں وچ، نالیاں وچ، گراں وچ، محلیاں وچ۔ میں ہن اتھا کہہ باواں، تساں تکو ہے، اپنیاں اکھاں تکو ہے جی، ساڑا گراں تاں اس ویلے بارشاں سجی تے گھلی گیا۔ اس ویلے میں پہنچی آیا جی گرائیں وچ، تاں گرائیں نی صورت حال تکو، گرائیں جی صورت حال ہے جی، او تاں باڑیاں سوں وی گئی گزری ہوئی ہے۔ اساں تکو پانی کسے شناٹے مارنا جانا پیا جی گلیاں نا، اتھا تاں میں بندہ نہیں گزری سکا۔ اسے طرح پانی چلنا رہیا نا، گراں جتنا وی ہے نا سارا اسے پانیاں وچ ڈبی جاسی ہے۔ اسے پانیاں چوں اساں ہن ٹری رہے آں جی، اگے جائی رہے آں۔ پڑنالے ساں تکو ہے کسے بگی رہے۔ تاں میں آخنا پچھوں وی چھانٹے پئی رہے۔ جیڑے ساں تکو پڑنالے کسے بگنے پئے۔ راہ ہی کونی اتھا رہیا تاں بندہ جائے کتھوں تاں کیا کرے؟ گرائیں نی گلی سوں اگر تساں باہر نکلو جی، اتھا جی صورت حال ہے تاں بالکل سیم ٹو سیم اس گلی جیسی ہے، اس تو ڈفرنٹ کونی ہے کہ گلیاں نا پانی جا جانا جی، او مڑی تے اگے باڑیاں وچ ہویا، باڑیاں سوں ہوئی نا، فیر نالیاں وچ جانا، تاں فیر اگے دریاواں وچ جانا، تاں فیر ایہہ اگے سمندراں وچ جانا۔ تاں اج کل تساں تکیا ہوسی منگلا ڈیم جیڑا ہے نا جی، او چڑھیا، او کیاں چڑھیا جی؟ انہاں بارشاں نی وجہ سوں۔ ایہہ جیاں بارشاں ہونیاں روز، ایہہ جیاں بارشاں ہون، ظاہر ہے فیر تساں پتہ ہی ہے کہ زمین پانی کتنا جذب کرسی ہے، تو او فیر ظاہر ہے کتھا جاسی ہے جی؟ دریاواں وچ ہی جاسی ہے۔ گلی چوں نکلی تے تساں اگر باڑیاں وچ اچھو تاں باڑیاں نی صورت حال تساں تکو نا، اتھا تاں بناں بنتیاں، پانی ہی پانی کھلتا ہے، کوئی باڑی خالی نہیں جس وچ پانی نہ کھلتا ہوئے، جیڑی باڑی بن نہ بنتی وی ہے۔ ہر باڑی چ پانی ہی پانی ہے، اتنا زیادہ پانی ہے کہ باڑیاں وچ ہی پانی کھلنے نی گنجائش کونی رہی ہے۔ اور پانی اس طرح اک باڑی سوں گزری تے فیر دوسری باڑی جائی رہیا، دوسری سوں تیسری وچ جائی رہیا، تیسری سوں چوتھی وچ جائی رہیا۔ اس طرح گزرنا گزرنا فیر او پار کسیاں وچ جائی رہیا۔ اس تو اگے اساں تکنے سو جتھا تساں کی کچھ نظر نہیں آئی رہیا، اتھے آ منگلا ڈیم۔ تے ایہہ پانی جائی تے فیر اگے منگلا ڈیم وچ جانا آ۔ تے منگلا ڈیم تساں کی پتہ ہی ہے نا، او اس ویلے پہنچیا جی آبادی نے کول کال۔ اسے طرح ہور بارشاں ہوئیاں نا دو ترے، تاں فیر آبادی نے پکا کول پہنچی آسی ایہہ پانی۔ اس ویلے اک گلی چوں نکلے ہاں تے دوئی گلی چ بڑے ہاں، اتھا جی صورت حال ہے جی، بالکل ٹو بالکل سیم اسے گلی جی ہے، جتھے پہلی گلی سی ہے۔ اسی چ تو میں آخنا بڑا سیلاب ہے جی، اسی چ تھوڑا چھوٹا سیلاب سی ہے، اسی چ بڑا سیلاب ہے۔ پر جا اساں راہ جیڑا ہے نا، او پانیاں نے اندروں ہی آ، اور کدروں ہے ہی کونی آ۔ ادھروں ذرا کو ہے، پر اساں ادھر اپنا کتا چھوڑیا جی، کتا ادھروں جائی رہیا۔ او وی اج آیا، او معائنہ شائنہ کرنے آستے کہ بارش کتنی ہوئی ہے، تھوڑی ہوئی ہے یا زیادہ ہوئی ہے۔ اگے اس طرح اساں جائی رہے ہیں، گلیاں وچوں گزری رہے ہیں۔ نال اج تساں کی اپنا محلہ وی چیک کرائی رہے ہیں جی، کھیری بالا۔ اگے تساں کی چیک نہیں سی کرایا، چلو اج سو اس بہانے، بارشاں نے بہانے کھیری وی تکی کنو ہے۔ باقی ساں تکو تو سورج اس ویلے آنکھ مچولی کھیڑی رہیا، کدے باہر نکلی رہیا، کدے اندر ہوئی رہیا، فیر وی سٹل بارش اسے طرح لگی وی ہے، کھلتی نہیں ہے۔ ظاہر بارش ہن جیڑی کھلسی نا جی، او تے اپنے ٹیماں نال کھلسی ہے۔ تے باقی ماڑے جیہڑے کپڑے ہے نا جی، او تے سجی گھلی گئے، تے اسی چ کچھ وی نہیں رہیا۔ ادھر ساں تکو نا، کپڑے سارے سجی تے گھلی گئے۔ پتہ اس طرح چلی رہیا کہ میں دھوئی تے نال لائی آیا ہاں۔ تے اتھوں جے پرنالے بگی رہے تے اے تاں اگلے گھریں چ جائی رہے پرنالے۔ اتنے دور اے پانی سٹی رہے، پریشر نا پانی۔ تے ہن تاں میں نا سورج صحیح باہر نکلی آیا جی، دھپی شپی وی نکلی آئی۔ او باقی ساں تکنے سو ماڑا چھاولا وی، تے چھاولا وی تساں کی نظر آئی رہیا سی۔ اج کل جیہڑیاں بارشاں ہونیاں نا، او اس طرح ہونیاں ہیاں۔ اج کل جیہڑیاں بارشاں ہونیاں نا، او اسے طرح ہونیاں ہیاں۔ 5 منٹ بارش ہونی تے 10 منٹ دھپ نکلنی، 10 منٹ بارش ہونی تے 5 منٹ دھپ نکلنی۔ تھوڑی دیر بارش ہونی، مطلب تھوڑی دیر دھپ نکلنی۔ او اس طرح ہن تساں جاؤ ہے ڈڈیال میں جاؤ کوئی چیز گھنی چاہے، تے او راہی پہنچو تے اس طرح بارش لگی جائے۔ اس وجہ سے جتھے وی جاؤ نا باہر چھتری شتری گھنی تے جاؤ ہے۔ اج تساں موسم تکی کندا ہوسی ہے، دھپے وچ بارش۔ اساں تکو جی دھپ وی صحیح نظر آئی رہی ہوسی ہے، ادھروں بارش وی صحیح نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اساں تکو پانی کسا جائی رہیا، ادھر ساں پرنالے تکو، پرنالے جیہڑے بگی رہے نا، اگلی دیواراں نال لگی رہے، اتنے پریشر نال جائی رہیا پانی۔ تے ادھر وی تساں تکو نا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، پورا میں آخنا اتھا فوارہ لگا، بندہ اگر نہانا چاہے، او اتھا نہائی وی سکنا۔ تے ویسے وی او نہائی کنسی اگر اتھا بارشیں اچ باہر نکلی تے اس طرح نہانا تاں ویسے وی مکمل ہے، اسی ویسے وی نہانے نی ضرورت کونی ہے، جتھا مکی ہن نہانے نی ضرورت کونی ہے، کیونکہ کپڑے شپڑے جیہڑے ہے نا ماڑے، او تاں بالکل سجی چکے۔ بارشاں نے موسم اچ اپنے گرائیں نی گلی چوں گزری رہے ساں جی، تے اے دا گلی ہے، اتھے ساڑے پاپا ہے، اساں تکنے اس ویلے گڈیاں شڈیاں کھلتیاں، کوٹھی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ انہاں اساں کی انوائٹ کیتا ہے، اچھو ساڑے گھر۔ گڈیاں تاں ول کھلتیاں، اگے ہن جاساں ماحول کیا ہونا، کہ کوئی میٹنگ والا ماحول ہے یا بارش والا ماحول ہے۔ اے جیہڑی کوٹھی ہے نا جی، ساڑے پاپا ہور چودھری شبان فرام یو کے، انہاں نی کوٹھی آ، انہاں نے گھر جلے آں تے بارشاں نے موسم اچ تکنے کوٹھی ماشاءاللہ جی لگی رہی ہے۔ او بہت ہی خوبصورت لگی۔ ویسے ہی بارشاں نے موسم اچ دل کرنا ہونا، او گوشت کھانے نا دل کرنا ہونا۔ ماشاءاللہ، کوٹھی دے اندر انٹری ہوئی چکی ہے جی۔ ماحول تساں تکو نا فل کاٹن والا ماحول ہے، کاٹن نے سوٹے والا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم، ٹھیکیدار صاحب۔ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا ماحول ہے؟ ماحول ہے، تکو نا کتنا زبردست ہو گیا۔ بارش والا ماحول ہے۔ الحمدللہ۔ خیریت سی نا؟ جی، گرمی شرمی نا زور ٹوٹی گیا ہے۔ تے جناب، تساں لے جا رہے پیسے، تساں کتنے ہی بلایا۔ اچھا، بارشاں نے موسم کی تساں انجوائے کری رہے ہو اتھے؟ بالکل جناب، انجوائے۔ سارے اتھے اکٹھے ہوئے ہیں؟ ہاں۔ اے مطلب صادق صاحب آئی رہے ہیں، انہاں نا انتظار کری۔ اچھا، انہاں نا انتظار کری رہے ہو۔ خیریت سی ہے؟ جی۔ خیریت سی؟ کدھر آئی رہے اج؟ ویسے ملاقات کرنے نجی دورہ ہے۔ اچھا، نجی دورہ ہے جی، خیری نا۔ او بھی اتھے آئے اج بارش نا موسم انجوائے کرنے واسطے۔ آج وہ نا، ٹور سی نا، سارے پورے یونین کو کور کر رہا ہوں۔ ٹھیک۔ اس وجہ سے اور سب سے پہلے آئی رہے خیری وچ؟ نہ، نہ، نہ۔ یا آخر پر آئی رہے؟ آخر پر سمجھو آئی رہے۔ آخر پر آئی رہے۔ جانے جانے، آخر چلو خیری وچ جانا۔ بالکل۔ آخر کار گڈی آئی چکی جی۔ اظہر صادق صاحب ہوراں نے کافی انتظار کرنے تو بعد آخر کار انتظار نیاں گھڑیاں ختم ہونیاں جی۔ انٹری ہوئی چکی جی اظہر صادق صاحب نی، ہن ملی رہے مہمان۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ عوام علاقہ نال اظہر صاحب ملی رہے تے نال ہی انہاں نی انٹری ہوئی رہی ہے کوٹھی وچ بھی۔ ماشاءاللہ۔ خیری نی ساری عوام اتھے آئی ہے جی، کٹھی ہوئی ہے، استقبال کری رہی ہے اظہر صادق صاحب ہوراں نا۔ ماشاءاللہ۔ اظہر صادق صاحب ہن اندر آئی چکے جی، ہن اتھے بیٹھے گپ شپ کری رہے عوام علاقہ نال، انہاں نے تاثرات وغیرہ سنی رہے، انہاں نے مسائل وغیرہ سنی رہے۔ مہماناں واسطے انہاں نے کھانے وغیرہ نا بندوبست کیتا گیا جی، انہاں فروٹ شروٹ وغیرہ دتا جائی رہیا، باقی ڈرنک وغیرہ بھی آئی گیا۔ اظہر صادق صاحب نا مطلب سن رکھنا اس وقت۔ فروٹ کھانے کی انہاں پیش کیتا جائی رہیا۔ باقی عوام علاقہ کی بھی فروٹ وغیرہ پیش کیتا جائی رہیا اور ڈرنک وغیرہ پیش کیتا جائی رہیا، نال گپ شپ بھی ہوئی رہی ہے۔ واپسی نا ہن پروگرام بنی گیا جی، اظہر صادق صاحب ہوراں نا۔ 500 واسطے نہیں، وہ دینے دے۔ باقی ٹرانسفارمر نے کسے پیسے منگے، ٹھیک کرنے نے۔ ٹھیک ہے۔ فون نہیں کر سکتا۔ کوئی نہیں منگنا انشاءاللہ۔ مہربانی۔ اظہر صاحب ہن عوام علاقہ ملی رہے جی، پروگرام انہاں نا ہوئی گیا ہن واپسی والا۔ تے گڈی شڈی بھی تیار ہے، گڈی شڈی وچ بیسن۔ اظہر صادق صاحب ہن بہی گئے جی گڈی، گڈی تساں تکنے او دروازے تو آئی گیا باہر۔ لائٹاں بھی تساں تکنے او بلیاں بھی کیاں، ہوئی گیا شام نا ٹائم، تے باقی تساں تکنے او ماشاءاللہ کوٹھی نا ویو۔ اج اظہر صادق صاحب جیہڑے آئے سن جی، او اچانک بارشاں نے موسم اتھے آئے، خیری نا انہاں نا دورہ سی، باقی علاقے چ بھی گئے، اتھے بھی آئے۔ تے ہن او جائی رہے، واپسی ہن شروع ہوئی گیا۔ خدا حافظ، خدا حافظ۔ ماشاءاللہ اتھا آئے، عوام علاقہ اتھا تک اس ویلے ساری باہر کھلتی ہوئی ہے۔ تے اظہر صادق صاحب تے گئے تھے، ذرا ہن عوام علاقہ بھی جاتے، ذرا اساں بھی ہن جانا گھر۔ باقی تساں تکو ماشاءاللہ کوٹھی نا جیہڑا ویو ہے نا جی، چوہدری شبان فرام یو کے، انہاں نی کوٹھی۔ میں اس رونقاں اتھا لوائی ہوئی ہے۔ تو باقی نال ہی اساں کی اجازت، اس دعا سن خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔